Эки амыр-менди, Камал аттыг татар театрының артисттери, режиссёрлары база чогаадыкчы ажылчыннары! Тываның Виктор Көк-оол аттыг национал хөгжүм-шии театрының өмүнээзинден силерниң төрүттүнген хүнүңер таварыштыр изиг байырны чедирип тур бис. Көвей-көвей премьераларны, чаа-чаа рольдарны, солун-солун фестивальдарны, аас-кежикти, кадыкшылды күзеп тур бис. Чевелеве! Хөлдең ышкаш оюу чымчак түктү дең-дең, хөлдең ышкаш чалгып чаптып чыдар дең-дең, сармалы алга сыңмас болган дең-дең, саган сүдү сава ажып толган дең-дең. Поздравляем! Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг эш-өөрүвүс! Галиаскар Камал аттыг кайгамчыктыг база татар театрының бөгүн төрүттүнген хүнүн таварыштыр Виктор Көк-оол аттыг национал хөгжүм-шии театрының бүгү-ле коллективиниң өмүнээзинден силерге, эштеривиске, коллегаларывыска эң-не экини күзевишаан, бистиң найыралывыс болза 90 чылдардан эгелээш бо хүннерге чедир болза үргүлчүлевишаан, ынчангаштың кончуг быжыг найыралывыс, дылдарывыс дөмей болганы-биле болгаш сагыш-сеткиливистиң болза чаңгыс аай болганы-биле силерге коллективтиң өмүнээзинден эң-не экини, аас-кежикти күзеп тур бис. Байырлал-биле! Дорогие коллеги, Национальный театр Республики Тыва с большим удовольствием, с большой радостью поздравляет вас с днём рождения. Мы желаем вам крепкого-крепкого здоровья, творческих успехов и длинных гастролей. Мы рады, что мы с вами на протяжении многих лет дружим. Мы рады то, что вы являетесь таким флагманом среди тюркских театров. И от всей души ещё раз вас с днём рождения!